Kɛmɔ mgbanyima bule ɛrɛlɛ kɛ bɛsɛ anrɛne bɛsɛ tuku a bɛdie ngyikyi la, yɛbahile nuhua bie mɔ kɛkala. Na saa ɔyɛ noko a, yɛbava bie mɔ yɛaraboka nwo. Bɛmaa yɛdie. Saa yɛkɔ Nzema a, ɔyɛ a yɛte ɔ nwo kavolɛ. Bie a gua bo, ɔse nrenyia ne ba gua ne abo la, ɔ nee ɔ nwo kavolɛ a rale a. Ɔ nwo kavolɛ ne ɛnle Nzema edwɛkɛkpɔkɛ. Yɛka kɛ ɔ ye anzɛɛ ɔ hu. Nrenyia ne kɔ gua ne abo la, ɔ nee ɔ ye a hɔle a, anzɛɛ raalɛ ne kɔ gua ne abo la, ɔ nee ɔ hu ye a hɔle a. Ɔti bɛmaa yɛyɛ ye nzonlɛ na yɛvuandi ɔ nwo kavolɛ ne yɛgua ye nehane. Saa yɛkɔ asɔne a, yɛmmɔ mpae, yɛyɛ nzɛlɛlɛ. Mɔɔ ɔyɛ a yɛte wɔ Nzema yemɔ a le kɛ sɛlɛvolɛ ne anaa sɔfo ne ɛlɛbɔ mpae. Sɛlɛvolɛ ne ɛmmɔ mpae, mmom ɔyɛ nzɛlɛlɛ. Saa yɛkɔ suakunlu a, yɛbu maamulɛ bie mɔɔ yɛgua nza aze. Ɔyɛ a ɔse belemgbunli ne kpɔmavolɛ ne ɛlɛbɔ mpae. Yɛnga kɛ ɔlɛbɔ mpae, yɛka kɛ ɔlɛgua nza, anzɛɛ abusua kpanyinli ne ɛlɛye ɛdɛne, yɛnga kɛ ɔlɛbɔ mpae. Edwɛkɛkpɔkɛ akonta, ɔdaye ɛravinde Nzema. Nrenyia adiema raalɛ ɔ hu mɔɔ yɛmɛ yɛfɛlɛ ye misia la, menli ɛva akonta ɛzie ɛkɛ ɛva ɛmaa ye. Akonta ne ɛnle Nzema edwɛkɛkpɔkɛ, awie mɔ aneɛ nu edwɛkɛkpɔkɛ a yɛlɛfa a. Mɔti yɛmɛ yɛ ɛdeɛ ne yemɔ a le misia, mɔti bɛmaa yɛnlea ye boɛ. Saa ɛkɔ raalɛ agyalɛ bo a, ɔyɛ a kunli ne mɔɔ gya raalɛ ne la tu ezukoa bie fa maa raalɛ mɔɔ bɛlɛgya ye la amediema mrenyia. Zɔhane ezukoa ne, menli ka kɛ akonta sekan. Yɛnlɛ akonta sekan, yɛlɛ adendualɛ. Bieko yemɔ a le ɛsɛmpa. Awie bɔ amaneɛ na ahenle mɔɔ ɛlie ye zolɛ la, ɔyɛ a na ɔkpondɛ kɛ menli mɔɔ bɛgua nwolɛ la bɛbu nwolɛ maamulɛ ɔ nzi ne a, bɛse, yɛ sɛmpa o. Yɛ sɛmpa ne ɛnle Nzema edwɛkɛkpɔkɛ, yɛ ɛdeɛ aha o, anzɛɛ yɛ ɛdeɛ o. Ɔti saa ɔbɔ amaneɛ ne ɔwie a, ahenle mɔɔ kponle zolɛ la, ɔfa yɛ ɛdeɛ ne, anzɛɛ yɛ ɛdeɛ aha o ne, ɔfa ɔmaa menli mɔɔ gua nwolɛ biala, amaa maamulɛ mɔɔ li ɔ nzi la bɛabu. Saa yɛkɔ suakunlu a, belemgbunli ɔnlɛ kyeame, na mmom ɔlɛ kpɔmavolɛ. Mɔti kpɔmavolɛ yemɔ a le sonla mɔɔ belemgbunli ɔsozoa ye la. Yɛnga kɛ kyeame, belemgbunli ɔlɛ kpɔmavolɛ, ɔnlɛ kyeame wɔ Nzema. Ɔdi kɛ ɔno nzule na yeali aleɛ ne, anzɛɛ ɔsɛ kɛ ɔdi aleɛ ansa na ɔkɔ. Ɛse, ɔwɔ kɛ ɔtɛnla aze kolaa na bɛabiza amaneɛ. Ɔwɔ kɛ ɔtɛnla aze kolaa na yeali, na yɛabiza amaneɛ. Ɔnle kɛ yɛka kɛ ɔsɛ kɛ ɔtɛnla aze kolaa, anzɛɛ ɔdi kɛ ɔtɛnla aze kolaa na yɛabiza ye amaneɛ. Ɛse anhwɛ a nrenyia ne ɔnrɛra. Anhwɛ a nrenyia ne ɔnrɛra, ɔdaye yevinde nuhua. Ɛse wɔannea a nrenyia ne ɔnrɛra, ɔbazia yeahɔ. Wɔannea a ɔnrɛra, ɔbazia yeahɔ. Kpavolɛ ne anwo yɛ anika. Kpavolɛ ne anwo yɛ anika, ɔdaye ɔlɛkpondɛ yeawolo aneɛ ne anu. Yɛka kɛ ɔ nwo yɛ ɛzelekɛ, anzɛɛ ɔka ɛzelekɛ. Ɔti ebia mɔ, kɛmɔ menlimoa menga la, edwɛmgbɔkɛ ne zonle, mɔti yɛbalimoa yɛava ye ɛke a, na yɛanleɛnlea ye boɛ, na yɛaha kpalɛ ne mɔɔ wɔ nuhua la, amaa Nzema aneɛ ne agyinla kpundii, na menli mɔɔ sukoa noko la bɛazukoa ye kpalɛ. Meyɛ bɛ mo somaa.